Hoa here mā, ʻia ora na tātou, tō tātou fārereiraʻa i te hepetoma ʻāpī, hōʻē hepetoma, hōʻē tumu parau. Tae noa atu ia ʻoutou atoʻa, e ʻāpeʻe tāmau mai nei i niʻa i te tahua natirara. Te vāhi tei reira tō ʻoutou, te faʻaroʻoraʻa mai i teie nei mau haʻapurororaʻa, ʻia ora na i roto i te aroha o tō tātou Atua. Tae noa atu ia tātou, mau taeaʻe, te mau tuahine, i te mau motu ātea, mau Tuamotu nei, Hiva mā, Tuhaʻa Pae mā, Raro Mataʻi mā, e Niʻa Mataʻi nei, e tae noa atu i rāpae au aʻe ia Porinetia, ʻia ora na i te aroha o tō tātou Atua i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Mai te ʻore haʻamoʻehia tō tātou taeaʻe Mauna, ʻoia hoʻi, nō te haʻapaʻoraʻa mai ia i te pitopito, nō te rauti maitaʻiraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa te parau a te Atua. Tae noa atu te mau rave ʻohipa atoʻa o te pū nei, Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, ʻia ora na i te aroha rahi o tō tātou Atua. Teie taime, e fāriʻi mai tātou, tā tātou manihini, te ʻorometua Noho, ʻia ora na, e aha te huru i teie poʻipoʻi ʻāpī? ʻIa ora na tuahine Ana, māuruuru i te Atua i tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī, i roto i teie nei tumu parau ʻāpī, tā tātou e tuatāpapa atu. Māuruuru atu i te Atua, tei hōroʻa mai i teie taime nō tātou ʻia fārerei, nā roto i teie rāveʻa, nō te haʻapurororaʻa i te ʻevaneria mure ʻore. ʻIa nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia faʻaroʻo e ʻia fāriʻi i te reira, ʻo vai ra te Atua mau, e ʻo vai ra Ietu, ia au i tā tātou hiʻoraʻa i teie mahana, ia au i te tūramaraʻa te parau a te Atua. Tae noa atu i te feiā ʻāpeʻe tāmau mai nei i tā tātou faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa Pīpīria. ʻIa nehenehe atoʻa te Atua e tāmau i te haʻamaitaʻi ia rātou, i te tauturu atoʻa ia rātou, i roto i teie taime tā tātou e tiʻa nei. Atoʻa e haʻamoʻe i tō tātou taeaʻe Mauna, te haʻapaʻo tāmau nei, tā tātou tereraʻa, faʻanahoraʻa, ʻia tupu maitaʻi, nō teie nei taime. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, nō te ʻāmui ai tātou i roto i teie nei tuatāpaparaʻa parau, ani rava ia ʻoe ʻorometua, nehenehe ʻoe e tuʻu mai tātou i roto i te pure, māuruuru. Pure tātou. Tō mātou Metua here i te ao ra, e Iehova. Māuruuru mātou ia ʻoe, tō ʻoe faʻaherehereraʻa, tō ʻoe tīaʻi, tō ʻoe pārururaʻa ia mātou. Māuruuru atoʻa nō tā ʻoe parau mau, tē riro e rāmepa e arataʻi ia mātou i tō mātou mau haereʻa atoʻa. I teie poʻipoʻi, ʻua hinaʻaro ʻoe e putuputu ia mātou i mua i tā ʻoe parau. Nō te mea ʻua hinaʻaro ʻoe e paraparau ia mātou, e ʻua hinaʻaro ʻoe e paraparau i tō mātou ʻāʻau. Arataʻi ai ʻoe ia mātou i roto i te tumu parau ʻāpī. Arataʻi ai ʻoe i tō mātou feruriraʻa i roto i teie nei manaʻo tā ʻoe e hinaʻaro ra e paraparau ia mātou. Haʻamaitaʻi tātaʻitahi mai ʻoe ia mātou, e haʻamaitaʻi i te mau taʻata atoʻa tē ʻāpeʻe tāmau mai nei teie nei mau faʻanahoraʻa tuatāpaparaʻa Pīpīria. ʻIa nehenehe atoʻa ʻoe e arataʻi ia rātou i roto i te tupuraʻa, e te māramaramaraʻa o tā ʻoe parau. I te aroha ʻoe i tā mātou pure, tāmā i te rahiraʻa o tō mātou mau ʻino, e tō mātou mau tāivaraʻa. Pure atu ia mātou nā roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Fatu e tō mātou Faʻaora. Mai teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, haere ā tātou i mua. Tā tātou tumu parau nō teie tuatāpiti, nō teie matahiti, te tupuraʻa i roto i tōna iho ʻatiraʻa e te Atua. Tā tātou rā e tuatāpapa mai teie hepetoma, e haʻapiʻiraʻa 13 ia tā tātou e tuatāpapa mai. E te tumu parau rahi nō teie hepetoma tāʻatoʻa, e tae noa atu i te tau mure ʻore. Tā tātou tumu parau, tā tātou ʻīrava tumu teie poʻipoʻi tei roto ia i te Ioane, te pene 3, ʻīrava 2, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, e au mau here, e tamariʻi tātou nā te Atua i teie nei, e ʻaita e ʻitea tō tātou huru a muri atu. ʻUa ʻite rā tātou ē, ʻia fā mai ʻoia ra, e riro ia tātou mai iāna atoʻa te huru. E ʻite hoʻi tātou iāna i tōna huru mau. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua i teie nei taiʻoraʻa parau. ʻOrometua, tā tātou tumu parau i teie nei poʻipoʻi, e tae noa atu i te tau mure ʻore. Tā tātou ia tuatāpapa mai teie poʻipoʻi. E aha tō ʻoe manaʻo i teie nei tumu parau hou tāua haere atu ai i mua, ʻorometua? E, māuruuru, tuahine Ana, i niʻa hoʻi tā tātou tumu parau nō teie nei hepetoma. E parau tātou ē, ʻia faʻahiti anaʻe te parau ē, tae noa atu i te tau mure ʻore. Hōʻē ia vāhi teie, tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e arataʻi ia tātou, ia au hoʻi ia te parau tā Petero i parau, roto i te Petero 2, i te pene 3, i te ʻīrava 13, inaha tē tātari nei tātou i te raʻi ʻāpī, i te fenua ʻāpī, e te vai-mau-raʻa hoʻi o te parau tiʻa i reira. Hōʻē atoʻa parau tā Ietu i parau i roto i te Ioane i te pene 14, i te ʻīrava 3. Ua oti anaʻe te faʻaʻauhia e au i te hōʻē vāhi nō ʻoutou e hoʻi mai au. E arataʻi ia ʻoutou i te vāhi pārahihia e au. Teie nei te manaʻo nō te poʻipoʻi, roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Tē hinaʻaro ra te manaʻo, te haʻapiʻiraʻa tāpati, e faʻaitoito ia tātou, e tō tātou parau i roto i teie ao, e rātere noa tātou. Maupurutia noa tātou i roto i teie ao, ʻaita rā tō tātou e mauraʻa tumu i roto i teie ao. Pē tā Iopa i parau i roto i te Iopa i te pene 1 ʻīrava 22 ē, i haere faufaʻa ʻore mai au i te ao nei, e hoʻi faufaʻa ʻore ia vau. Terā tōna auraʻa, i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, mai te taime topa ai tō tātou ao i roto i te hara. ʻUa faʻanaho te Atua i te hōʻē ʻōpuaraʻa maitaʻi roa. Te ʻōpuaraʻa faʻaora. Parau te faʻaoraraʻa nā roto i te tātauro. Tē faʻaʻitehia mai nā roto i te Tētene, nā roto i te pūpūraʻa tūtia. E pauroa te reira mau rāveʻa, mau faʻahaʻamanaʻoraʻa te reira ia tātou i te ʻēʻa tā Ietu i haere mai i te raʻi, ʻia arataʻi ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite, ʻo vai rā te Metua, ʻo vai rā te Atua mau. I roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati nō teie nei hepetoma, e rave rau te mau manaʻo, tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou, ā tahi, ʻua riro te pātireia, ʻua riro te fenua ʻāpī, ʻua riro, parau tātou, te tau mure ʻore, te raʻi, te vāhi nehenehe, te tau maitaʻi roa ra. ʻUa riro te reira vāhi, e vāhi, parau tātou ē, e tītauraʻa teie nā te feiā faʻaroʻo nō te mau tau atoʻa. ʻUa riro te pātireia o te Atua, e tāpaparaʻa terā nā te feiā faʻaroʻo nō te mau tau atoʻa, nō terā uʻi i muri mai terā uʻi. Mau maʻiri ia uʻi, mau maʻiri ia tau. Te parau rā, parau tātou ē, te parau nō terā faʻahinaʻaroraʻa i terā tau mure ʻore, e ʻere ia nō teie mahana. ʻUa hinaʻaro rā te Pīpīria e faʻahaʻamanaʻo ia tātou ē, tē vai ra, parau tātou ē, tē vai ra te hinaʻaro, tē vai ra te ʻanaʻanatae, tē vai ra te itoito i roto i te faʻaroʻo, ʻo tē hinaʻaro ra, e haʻapāpū roa i roto roa i terā parau ē, te tau mure ʻore. Terā parau tā Toromona i parau i te puta Tohereta, ʻua faʻanehenehe te Atua i te mau mea atoʻa, e ʻua tuʻu te Atua i te manaʻo te tau mure ʻore i roto i te ʻāʻau o te taʻata. Terā tōna auraʻa, te parau nō te pātireia, te parau nō te raʻi. E vāhi nehenehe teie. E vāhi atoʻa teie, tā te Atua i fafau, nō te feiā i here iāna. Nō te reira i tā tātou ʻīrava tāmau e parau e mau hoa here, i teie mahana ʻua parauhia tātou e mau tamariʻi nā te Atua. ʻAita rā tātou i ʻite ā rāua e tau e parau faʻahouhia ra ānei tātou e tamariʻi nā te Atua. Tē nā ʻō ra rā, ʻia fā mai rā ʻoia, e ʻite atu tātou iāna e mata, e mata. I roto i te ao, pauroa te tetoni, pauroa te miniti, pauroa te hora, tē tauiui nei tā tātou mau māʻitiʻitiraʻa. Tē tauiui nei tā tātou mau faʻaotiraʻa. Hinaʻaro ā Ioane e faʻaitoito mai i te ʻāʻau o te feiā faʻaroʻo i terā tau, e tātou e taiʻo faʻahou ra i te parau a te Atua, tātou tē taiʻo faʻahou ra i roto i terā manaʻo nō te pātireia o te Atua, terā tōna auraʻa, te pātireia o te Atua tē vai ra ʻōna i tōna vairaʻa, mea pāpū terā vāhi. Noa atu ā i roto i te hiʻoraʻa a te taʻata e hiʻoraʻa ʻārehurehu, hiʻoraʻa mārehurehu riʻi, terā rā, ʻia pāpū ia tātou ē te pātireia o te Atua, mea pāpū terā vāhi. E ʻere paʻi te hōʻē parau, parau tātou, hōʻē parau haʻamoemoeā noa i te taʻata. E parau mau rā tō roto, tē vai ra te hōʻē pāpūraʻa i roto. Tē toe ra rā i te taʻata i teie mahana. te haʻapāpūraʻa ia iāna, mai tā te tahi pae, i haʻapāpū i tō rātou tiʻaturiraʻa, i roto i te tau mure ʻore. Tātou atoʻa ia i teie mahana, tā te Atua atoʻa ia e tīaʻi mai ra ia tātou, tō tātou faʻaroʻo, e haere roa ʻōna i roto i te tau mure ʻore. Teie mau roa tō tātou faʻaroʻo ia tātou i te vāhi tei reira te Atua i te pārahiraʻa. ʻĀfaʻi roa tō tātou hinaʻaro, tō tātou here i te Atua i roto roa i terā vāhi, tā te Pīpīria e parau ra ē, fenua ʻāpī. Ierutarema i te ao, Tanaʻana i te ao. Terā te vāhi tā tātou e hinaʻaro ra e tāpaʻo, e te mea tūraʻi ra ia tātou ʻia haere iho ai ʻō. Nō te mea i roto i teie ao, ʻaita e vāhi maitaʻi atu ā. ʻAita e ʻoaʻoaraʻa faʻahou atu i teie ao. ʻUa hau aʻe te māuiui, ʻua rahi aʻe te ʻati, ʻua rahi aʻe te ʻoto, ʻua rahi aʻe te pohe. E mea iti roa te taʻata i te pārahiraʻa i roto i te hau, i roto i te ʻoaʻoa. Nā te reira atoʻa e tūraʻi ra i te taʻata i teie mahana, e tāpapa e ʻimi i te hōʻē vāhi maitaʻi atu ā. Māuruuru i te Atua, nō te mea ʻua vaiiho mai ʻoia i tāna parau, e ʻo tāna i tura mai ia tātou mai roto mai te mau pāpaʻiraʻa moʻa ē. Tē vai ra te hōʻē vāhi, e ʻaita e māuiui, e ʻaita e peʻapeʻa, e ʻaita e ʻati faʻahou ā. Maoti rā te tau mure ʻore. I roto ia i tā tātou tuatāpaparaʻa nō te poʻipoʻi, tātou e māramarama ai, mea nāhea, nehenehe ai tātou e pārahi ai, i roto i te tau mure ʻore, ʻaore rā e pārahi ai, i roto i te pātireia o te Atua. Te tahi ā mau manaʻo, tā tātou e nehenehe e paraparau i teie taime, nō te iritiraʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa, nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, ʻāreʻa tātou, ʻāreʻa tāua i mua. Te parau ïa nō te oraraʻa o teie mahana. E hape te hiʻoraʻa nō tātou i teie mahana i roto i tō tātou oraraʻa. Nō te mea tē ʻitehia nei teie mahana ē, e haere noa atu ra tō tātou oraraʻa, te hōʻē faʻanahoraʻa, ʻaita e maitaʻi faʻahou. E aha te manaʻo nō tāua i ʻō nei, ʻorometua? E, ʻoia mau. I faʻahitihia atu te parau nō te tau mure ʻore, mai tā ʻoe e parau hoʻi ra, ʻaore rā tāpaʻo ʻaita ïa i roto i teie vāhi tā tātou e pārahi ra, e ʻere i te mea mure ʻore. Tē vai ra ïa te ʻino, tē vai ra te māuiui, tē vai ra te ʻoto, tē vai ra te tātarahapa. I hinaʻaro ai te Pīpīria e tura mai ia tātou nā roto i te Taramo 80. Hōroʻa mai ra te Pīpīria ia tātou i te tahi mau manaʻo tā te taʻata pāpaʻi hīmene, tā te taʻata arataʻi hīmene, Ātafa. Tē nā ʻō ra paʻi Ātafa i te ʻīrava 3 ē, Taramo 80 i te ʻīrava 3. E faʻahoʻi mai ia mātou e te Atua. ʻIa ʻanaʻana mai hoʻi tō mata, ʻua ora ihora mātou. I roto i te Taramo, ʻia pāpū ia tātou ē, e Taramo teie nō te faʻaʻiteraʻa i te māuiui e te ʻoto. Teie taime, tē ʻite ra tātou ē, ʻua fārerei ʻĪteraʻera i te fifi rahi. Fārerei ʻĪteraʻera i te ʻati. Fārerei ʻĪteraʻera i te hōʻē faʻanahoraʻa, ʻua haʻatihia ʻoia e tōna mau ʻenemi. Hinaʻaro ai pāpaʻi Taramo e tua i te Atua ē, ʻa hiʻo mai paʻi ia mātou. I roto paʻi i teie māuiui tō mātou. ʻA hiʻo mai, ʻa manaʻo mai. ʻEiaha paʻi ʻoe e vaiiho noa ia mātou i autā noa. ʻA hiʻo mai rā ʻoe, faʻaora paʻi ʻoe ia mātou. Mai te peu ʻoe e faʻaora ia mātou, tīnai atu ia ʻoe i te ʻenemi, tīnai atu ia ʻoe i te fifi. ʻEiaha rā ʻoe e hiʻo mata noa mai ia mātou mai terā. Te reira riʻi te manaʻo e vai ra i muri i te ʻāʻau o teie taʻata e pāpaʻi ra i teie Taramo. Te reira riʻi te manaʻo tāna hinaʻaro ra e vaiiho, i te parauraʻa ē, i roto paʻi i te rahi o te autāraʻa e autāhia ra e mātou. Manaʻo na ʻoe, ʻaita e tano atu ra nō te haere mai e tātara ia mātou mai roto mai i teie fifi. ʻAita e ravaʻi atu ra, tītau ā ïa, e au faʻahou ai mātou i māuiui faʻahou atu ā. E ai mātou i auē faʻahou atu ā. E te reira mau nātura, parau tātou ē, terā nātura parauraʻa, terā huru parauraʻa, terā huru manaʻoraʻa, i roto i te anotau tā tātou e ora nei. Tē vai atoʻa ra te reira huru. I roto ia tātou, i roto atoʻa i tō tātou mau taʻata tupu, e i roto i te mau pātireia e tamaʻi ra i teie mahana. Tē vai ra teie huru feruriraʻa ē, ʻAita paha te Atua e ʻite mai ra. ʻAita paha te Atua e faʻaroʻo mai ra. ʻAita paha te Atua e tāuʻa mai ra. Te nātura o te taʻata terā e parau. Te ʻāʻau o te taʻata terā e faʻaʻite ra i te māuiui e vai ra i niʻa i tōna tino. Te manaʻo e vai ra i roto i tōna māfatu. Te mea terā tāna hinaʻaro ra e parau i te Atua ē, mai te peu tē vai ra ʻoe. Faʻaʻite mai paʻi ē. Haʻapāpū mai tō ʻoe tiʻaraʻa Atua i roto i tō mātou oraraʻa. E te reira manaʻo, tā Ātafa i parau ra, ʻaita te reira manaʻo i hape. Hinaʻaro atoʻa ra rā te pāpaʻi Taramo e faʻaʻite ia tātou i teie poʻipoʻi ē. Nehenehe ai te Atua e faʻaora, nō te mea hinaʻaro te Atua e faʻatupu i tāna iho parau tiʻa. Hinaʻaro atoʻa te Atua i roto i te hōʻē taime fifi o tō tātou oraraʻa. ʻEiaha mai te mea rā ʻaita ʻōna e hinaʻaro ra i te haere mai e faʻaʻite i tōna tiʻaraʻa Atua i roto i tō tātou oraraʻa, tōna tiʻaraʻa faʻaora, tōna tiʻaraʻa ariʻi i roto i tō tātou oraraʻa. Hinaʻaro atoʻa ra rā te Atua ia faʻatiʻahia te parau tiʻa. I roto i tā tātou pāpaʻiraʻa i teie poʻipoʻi, te Taramo 80 i te ʻīrava 19. E faʻahoʻi ia mātou e te Atua Tāpaota, ʻo Iehova, ʻia ʻanaʻana mai hoʻi tō mata na, ʻua ora ihora mātou. Terā paʻi manaʻo tāparu paʻi. Terā paʻi manaʻo e parau i te Atua ē, te Fatu ē, ʻa hiʻo mai paʻi. ʻA hiʻo mai, nānā mai mātou, i roto i teie fāito, te rumaruma, te teimaha o te māuiui tā mātou e amo ra. ʻAita atu i ʻōtiʻa faʻahou ā, ʻaita faʻahou ā te ʻoromaʻi i ʻō mai, ʻua pau. ʻUa pau. ʻUa potohia te taime nō te amo faʻahou ā, ʻaita e pūai faʻahou nō te amo. ʻUa pau. Hinaʻaro rā mātou e tāparu iā ʻoe te Atua, ʻa hiʻo mai. ʻA rave mai te tahi ʻohipa nō mātou, ʻa hiʻo mai mātou i roto i teie māuiui rahi. Te pōpara ia e ui ai te oraraʻa o teie mahana. Terā te fāito o te oraraʻa o teie mahana. Tē vai ra rā te hōʻē oraraʻa ananahi. E ʻore faʻaroʻo faʻahouhia terā huru taʻiraʻa reo. Tē vai ra te hōʻē mahana. Terā parau e te Fatu e haʻamanaʻo mai ʻoe iāʻu. Teie mahana e faʻaroʻo ā tātou i te reira reo. Ananahi rā, eʻita tātou e faʻaroʻo faʻahou ai i te reira taʻiraʻa reo. E aha te tumu, nō te mea, ʻia haʻamanaʻo ai te ʻāʻamu o te taʻata rave hara i niʻa i te tātauro. Tōna reo i te parauraʻa i te Fatu ē, te Fatu ē. Tāʻu e hinaʻaro ra e ani iā ʻoe. ʻEiaha i te faʻaʻiteraʻa ʻoe i tō ʻoe tiʻaraʻa Atua. ʻEiaha i te faʻaʻiteraʻa ʻoe e tamaiti mau ā ʻoe nā te Atua, ʻua ʻite au i te reira i roto iā ʻoe. Tāʻu rā e hinaʻaro ra i te ani iā ʻoe. Tāʻu e hinaʻaro ra i te tāparu iā ʻoe. ʻIa tae noa atu te mahana ʻoe e hoʻi mai ai. ʻUa ʻite te taʻata rave hara e hoʻi mai Ietu. ʻAita ʻōna e ʻite noa ē ʻua fānauhia mai Ietu. ʻAita ʻōna e ʻite noa ē e tae mai te hōʻē Faʻaora. ʻUa ʻite atoʻa rā ʻōna i roto i te taime hopeʻa o tōna oraraʻa. Tē haʻapāpū faʻahou ra ʻōna i te parauraʻa i mua i te Tamaiti a te Atua, i mua i te Faʻaora o tō te ao. Te parauraʻa iāna ē, ʻua ʻite au, ʻia tae te hōʻē mahana, e hoʻi mai ʻoe. ʻE ʻua ʻite au ē, ʻia hoʻi mai ʻoe, te fāito o te oraraʻa tāʻu e ora ra i teie mahana, ʻeita ʻōna e ora faʻahou mai terā. ʻEita vau e ora faʻahou mai terā. Nō reira, e ani ra vau iā ʻoe, te Fatu ē, ʻa hiʻo mai tōʻu parau. ʻA hiʻo mai tōʻu parau. Tāmata ʻoe i te hiʻo i tōʻu manaʻo i teie taime. E aniraʻa tāʻu e hinaʻaro ra i te ani iā ʻoe i teie taime. Tē vai ra te parau tāʻu e hinaʻaro ra e parau iā ʻoe i teie taime. ʻIa tae noa atu i te mahana ʻoe e hoʻi mai ai. Nō te mea i teie taime, ʻua tāʻōtiʻahia te parau o te taʻata. ʻE te hinaʻaro ʻōna e parau i te Atua ē, te Fatu ē, nā roto iā Ietu ē, ʻia tae noa atu te mahana ʻoe e hoʻi mai ai. ʻUa ʻite au terā te mahana e ʻore vau e ora faʻahou i te huru fāito oraraʻa. Haʻamanaʻo mai ʻoe iāʻu. Te parau nō te haʻamanaʻoraʻa i teie mahana. Haʻamanaʻo tei hāmani iā ʻoe. Teie mahana. ʻEiaha tātou e tīaʻi ananahi. Tuahine Ana, teie mahana. Tē parau ra paʻi Ietu iā Tataio i roto i te puta Ruta i te pene 19. I teie mahana, ʻua tae mai te ora i tō ʻoe ʻutuāfare. Terā taʻata i niʻa i te tātauro, i teie mahana, e parau atu vau iā ʻoe, i te parataito tāua. Terā parau ē i teie mahana, ʻeita ʻōna e faʻaroʻo faʻahou ananahi. Teie mahana. ʻUa hinaʻaro rā te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, ia i te manaʻo o te pāpaʻi taramo, faʻahaʻamanaʻo ia tātou te fāito o te oraraʻa o te taʻata, i roto i tōna oraraʻa, i teie mahana. ʻUa hāʻatihia ʻōna i te teimaha o te māuiui. ʻUa hāʻatihia ʻōna i te teimaha o te ʻoto. ʻUa hāʻatihia ʻōna i te teimaha o te ʻati. Te rumaruma, te peho o te marupohe, tē tārava ra te reira i tōna tapono. ʻUa hinaʻaro rā te Pīpīria e faʻahaʻamanaʻo ia tātou. Terā paʻi reo piʻi tō te taʻata i te Atua ē, ʻa hiʻo mai na ʻoe i tōʻu parau. Hiʻo mai na ʻoe iāʻu i roto i tōʻu māuiui. Paravaʻi roa i te amoraʻa. E ʻite rā tātou ē, ʻeita te Atua e vaiiho maoro i tōna mau taʻata i roto i te reira fāito. E tae mai rā te tau mure ʻore, nō te haʻamōrohi ʻe nō te haʻamoʻe. I terā oraraʻa tā tātou e ora ra i teie mahana. Teie oraraʻa tā tātou e ora ra i teie mahana, e ʻere i terā oraraʻa tā te Atua i faʻaineine nō tātou. Tē vai ra te hōʻē oraraʻa maitaʻi atu ā tāna i faʻaineine. Tē toe ra ia tātou. Te ʻāpaparaʻa ia tātou i roto i te reira manaʻo. Tētahi atu ā manaʻo tā tāua e nehenehe e hōroʻa i teie taime. Māuruuru maitaʻi, e ʻorometua. E haere ā tāua i mua. Te parau nō teie taime. Inaha, e mata, e mata. Auē ia hōʻē ʻohipa manaʻo-ʻore-hia ʻe te faʻahiahia mau, i te hōʻē mahana, e ʻite tātou iā Ietu, e mata, e mata. E faʻaroʻo tātou i tōna reo, e mea pāpū maitaʻi te reira, ʻeita e haʻavare ra. ʻOrometua, nehenehe ʻoe e tātara mai, nō te mea, e faʻaroʻo noa na tātou i te reo o Ietu, ʻaita rā tātou e ʻite ra e mata, e mata. Peut-être hōʻē mahana e ʻite tātou. Māuruuru, māuruuru tuahine Ana. ʻOia mau, i roto i tā tāua tuatāpaparaʻa nō te poʻipoʻi, ʻua ʻite ihora tāua i roto i te pāpaʻi taramo, Taramo 80, ʻīrava 3 ʻe te ʻīrava 19. Te nātura o te taʻata, te piʻiraʻa a te taʻata, te autāraʻa a te taʻata. I mua i te fāito o te māuiui tāna e amo ra, tē tuō ra i te Atua, ʻa hiʻo mai iāʻu. Nānā mai na ʻoe i tōʻu parau. Tāuʻa mai na ʻoe iāʻu i roto i tōʻu ʻoto, i tōʻu peʻapeʻa. ʻApaʻo mai na ʻoe iāʻu. Teie taime, tei mua tāua i te Fatu o te ora. Tei mua tāua i terā vāhi tā Ietu i parau ra ē, ʻua oti anaʻe te faʻaauhia e au i te hōʻē vāhi nō ʻoutou, e hoʻi mai au. E hoʻi mai Ietu. Tā te ʻāpōtetoro Pauro i faʻahiti. Roto i te Tetaronia 1, i te pene 4, i te ʻīrava 16. ʻO te Fatu iho tē pou mai mai te raʻi mai. Haʻapāpū maitaʻi ra Pauro i teie parau ē, Ietu iho tē pou mai. Ietu iho tē faʻaruʻe i tōna aoraʻi. Ietu iho tē vaiiho. E parau ia tāua ē, ʻua vaiiho na ʻoia i te vaiihoraʻa mātāmua. Fānauhia i roto i te tino taʻata nei. ʻAhu i te nātura o te taʻata. Māuiui, ora mai te taʻata. Teie taime, faʻaruʻe faʻahou ʻōna i tōna aoraʻi. Nō te tāpapa mai ai i roto i tō tātou ao. Nō te haere mai e tiʻi. Haere mai e pāhono i tei anira i piʻihia atu ē, e Fatu ē, ʻa hiʻo mai na ʻoe ia. E aha tā ʻoe e nehenehe e rave nō? E aha tā ʻoe e nehenehe e rave nō? E aha tā ʻoe e nehenehe e parau nō i teie taime? Nā mai tōʻu parau. Teie taime. I teie taime. Tē nā ʻō mai ra te reo o te Fatu ē, Rātaro, haere mai rā paʻi. Vau te tiʻafaʻahouraʻa e te ora. Pohe noa ai ʻoia, e ora ʻoia. Matara mai te parau nō te matapō. I reira te matapō e ʻaraʻara ai. I reira te hapepa e te piriʻoʻi e ʻouʻou ai. I reira te vāvā e ʻāmaha e nehenehe e paraparau ai. ʻĀmaha e tariʻa turi. I reira te feiā i pohe e faʻahoʻi atoʻahia mai ai. Parau tāua ē, te mahana e hoʻi mai ai Ietu, te pāhonoraʻa te reira nō te mau uiraʻa atoʻa tā te taʻata i ui noa na i roto i tōna oraraʻa. ʻIa hoʻi mai Ietu, mahana te reira e faʻatiʻa ai te Atua nā roto i tōna here, tōna maitaʻi rahi, ʻia haʻaputuputu, ʻia ʻāmui i te feiā ʻo tei haʻapaʻo i tāna ra parau. Mahana atoʻa te reira e ʻāmui ai te Atua i te mau ʻutuāfare tātaʻitahi ʻo tei here i te Atua, ʻo tei haʻapaʻo i tāna parau. Taime atoʻa te reira nō rātou, mātaʻitaʻi ai rātou i te upoʻotiʻaraʻa, mātaʻitaʻi ai rātou i te rē, mātaʻitaʻi ai rātou i tō rātou oraraʻa i roto i te tautoʻoraʻa, e te mau māiteraʻa i tō te Atua hinaʻaro. ʻIte ai rātou iāna e mata, e mata. Tē nā ʻō ra paʻi Paulo, i roto i te Korinetia hōʻē, pene 13, i te ʻīrava 11, i te 12, tē nā ʻō ra paʻi Paulo ē, ʻareʻa i teie mahana tē ʻite ʻārehurehu nei. ʻAreʻa rā ʻia tae vau i reira, e ʻite vau iāna e mata, e mata. I riro ai te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai, parau ʻoaʻoa teie. Hoʻi mai Ietu nō te tiʻi mai i te feiā ʻo tei haʻapaʻo i tāna parau. Hoʻi mai Ietu nō te faʻataʻa i te māmoe i te puaʻaniho. Hoʻi atoʻa mai Ietu nō te horoi i te roimata o te feiā tei ʻoto noa na. Tā Ietu i parau, e ao tō tei ʻoto, e faʻaʻoaʻoahia rātou. E ao tō te faʻatupu i te parau hau ra, parauhia rātou e tamariʻi nā te Atua. E ao tō te mā te ʻāʻau, e ʻite rātou i te Atua. E te reira tē hōroʻa mai ra te itoito e te pūai i roto i tō tātou ʻāʻau i teie mahana, ʻia tāpeʻa māite ia. E nō tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine, nō te mau taʻata atoʻa e ʻāpeʻe mai ra i teie tuatāpaparaʻa. Tē hōroʻa atoʻa mai ra i te itoito e te pūai ia rātou atoʻa, ʻia māʻiti i te faʻariro ia Ietu ei fatu, ei faʻaora, ei arataʻi, ei pairati i tō rātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Tētahi ia manaʻo tā tāua e nehenehe e parau i roto i te Atua. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, haere noa tāua i mua, tētahi atu mau parau faʻahou, te vahine faʻaipoipo. ʻUa ʻite tātou, tētahi vahine e faʻaipoipo-anaʻe-hia ʻōna, tē vai ra ia hōʻē ʻōroʻa, e riro nei ʻorometua, te uiraʻa i ʻō nei, ʻo vai teie vahine faʻaipoipo e parauhia ra, i roto i teie nei mau ʻīrava, i roto i te ʻĀpotarupo, te pene 21, ʻīrava 9, e tae atu i te 11, ʻorometua. E taiʻo tāua, taiʻo tāua i te nau poʻe ʻīrava. I roto i te puta ʻĀpotarupo i te pene 21, ʻīrava 9, e faʻaea i te ʻīrava 11. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, ʻīrava 9, e faʻaea i te ʻīrava 11. ʻUa haere mai ra iāʻu te hōʻē o te mau merahi toʻohitu, i mau i nā ʻāuʻa e hitu i ʻī i te mau pohe hopeʻa e hitu ra. ʻUa paraparau mai ra iāʻu, nā ʻō mai ra, ʻa haere mai na i ʻō nei, e faʻaʻite atu vau iā ʻoe i te vahine faʻaipoipo ʻāpī, te vahine a te ʻArenio. ʻUa arataʻi atu ra ʻoia i taʻu vārua i niʻa i te hōʻē mouʻa rahi teitei. ʻUa faʻaʻite mai ra iāʻu i taua ʻoire rahi ra, iā Ierutarema moʻa, i te pouraʻa mai, mai te raʻi mai, mai ʻō mai te Atua ra. Mā te ʻanaʻana nō ʻō i te Atua ra, e tōna māramarama mai tō te ʻōfaʻi maitaʻi atoʻa ra, mai te ʻōfaʻi i te ateate, mai te terehē ra. Terā, tē ʻite ra tātou ē, teie vahine, mai te huru Ierutarema. Teie fenua ʻāpī, tē pou mai, mai niʻa mai, i te raʻi. Teie fenua, tei fafauhia mai, iā tātou. Ierutarema i te ao. Teie vāhi, tā ʻĪtaia atoʻa e faʻahiti. Nō te mea hōʻē ʻohipa tā tātou e pāpū maitaʻi. ʻIa hoʻi anaʻe mai Ietu, e tiʻi mai Ietu i te feiā parautiʻa. Te feiā o tē pohe i roto i te Mesia, e te feiā i ora i roto i te Mesia. Te hōhoʻa ia o Mōte, rāua ʻo Elia i niʻa i te mouʻa faʻahuru ʻē ra. Hōpoihia rātou i roto i te ata o te raʻi. I roto i terā taime e hōpoihia e rātou, e tauihia tō rātou tino, terā tino pohe noa, e riro mai tino pohe ʻore. Terā tino tahuti noa, e riro mai tino tahuti ʻore. Hōpoihia atu e rātou i roto i te raʻi. Pārahi atu e rātou i ō te Mesia, 1000 matahiti. I roto i terā 1000 matahiti, i reira rātou e rave ai te haʻavāraʻa, tuatāpaparaʻa, i te parau o te feiā o tei ʻore i faʻaorahia. I roto ia i terā 1000 matahiti i te maoro. Taʻa ʻē atu i te reira, haʻamori atoʻa rātou i te Atua i niʻa i te raʻi, ʻia tae i te Tāpati. ʻIa tae atoʻa anaʻe i te mau taime, hōroʻa atoʻa te Atua ia rātou i te taime, nō te haere mātaʻitaʻi, te mau ao, tei ʻore i topa i roto i te hara. Te mau fānaʻo paʻi ia te reira o tei roaʻa i te feiā o tei here i te Atua. E hōpoihia rātou i niʻa i te raʻi, pārahi rātou i niʻa i te raʻi, e 1000 matahiti. ʻIa hope rā terā 1000 matahiti, i reira rātou e hoʻi mai ai, nā muri hoʻi i te fenua ʻāpī, nā muri hoʻi i te ʻoire ʻāpī, i te fenua nei. Nō te mea e tāmāhia teie fenua i te auahi. ʻIta te feiā parautiʻa e ora noa i te hōʻē fenua ʻaita i tāmāhia i te auahi. Nō reira, ʻia taiʻo anaʻe tātou i roto i te puta Apotarupo i te pene 20. E ʻite tātou i te reira. Apotarupo, pene 20, e te ʻīrava 9. Haere atu ra rātou, nā niʻa i te ʻāʻano atoʻa o te fenua nei. Haʻati atu ra i te tiʻahapa o te feiā moʻa. E te ʻoire i herehia ra. ʻUa maʻiri mai ra e auahi nō ʻō i te Atua ra, nō niʻa i te raʻi ra. Pau roa aʻera rātou. ʻEre? Tē ʻite ra tāua i ʻō nei, ʻia tae te taime e pou mai ai te ʻoire o te Atua, Ierutarema ʻāpī, tei niʻa iho te feiā parautiʻa. I terā taime, haere ai e Tātani, e aha? I reira ʻōna e haere ai, haʻavare faʻahou ā, i te feiā o tei ʻore i ō mai i roto i te faʻaoraraʻa. Haere ʻōna e haʻavare ia rātou, i te parauraʻa ia rātou ē, nō tātou terā ʻoire. E ʻere nō terā mau feiā i niʻa iho i terā ʻoire. ʻEre nō rātou. Nō tātou terā ʻoire. E aha rā tā tātou ʻohipa e rave? Haʻapūai tātou, nō te haere e ʻaro. I terā taime, te auahi e maʻiri mai ai. Te utuʻa terā i hōroʻahia i te feiā tei ʻore i haʻapaʻo i tō te Atua hinaʻaro. Nō te haʻapāpū noa ia tātou ē, i ʻō nei, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa Tāpati, ʻua faʻahōhoʻahia te ʻoire o te Atua mai te hōʻē vahine. Terā te vairaʻa nō teie parau. Tē vai ra te autahuʻa o te taʻata, tē vai ra te hoʻiraʻa mai o Ietu nō te pāhono i te reira, tē vai ra te faʻahōhoʻaraʻa o te ʻoire ʻāpī, te fenua ʻāpī mai te hōʻē vahine. Muri iho ia tāua i ʻite atu ai, e aha rā te pūʻoiraʻa o te manaʻo i muri mai. Māuruuru. Māuruuru ʻorometua. Nō te mea te haere roa ra hoʻi te hora. I muri mai, teie poʻipoʻi, e haere faʻahou ā tātou i mua, te parau ia e ʻāpeʻe i te ʻarenio. ʻĀpeʻe i te ʻarenio, ʻoia hoʻi te faʻaʻite ra i te mau, ʻo Isaia pene 25, ʻīrava 8, ʻāreʻa atoʻa Taramo, te faʻaʻite ai ia tātou ē, e aha mau teie ʻarenio tā tātou e tīaʻi nei. Māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi tuahine Ana. ʻIa parau na paʻi te Pīpīria ia tātou ē, ʻāpeʻe i te ʻarenio. Teie hoʻi ia parau tā Ioane i parau atu ʻana ʻo Ietu. ʻA ʻite tāua i teie parau. Ioane i te pene hōʻē, e te ʻīrava 29. Ioane i te pene 1, e te ʻīrava 29. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa: E ao aʻera, ʻite atura Ioane ia Ietu i te haereraʻa mai iāna ra, e ʻua nā ʻō aʻera: ʻA hiʻo na i te ʻĀrenio a te Atua, ʻo tē hōpoi ʻē atu i te hara o te ao. Te taime Ioane Papatito ʻa ʻite atu ai ia Ietu i te haereraʻa mai, tē ʻite ra ʻōna i te tāpaʻo o te tātauro i niʻa iho ia Ietu. Tē riro ra ʻoia, ʻo ʻoia te tāraʻehara nō te faʻaora. I rau aʻera, ʻua ʻite ihora tāua i te tāpaʻo o te faʻahōhoʻahia te fenua ʻāpī, te ʻoire o te Atua i te hōʻē vahine. Vahine faʻaipoipohia. Teie taime, tē faʻaʻitehia mai ra ia tāua te parau nō te huru o Ietu, mai te hōʻē ʻārenio. ʻAita te Pīpīria e parau ra ia tāua i ʻō nei i te parau nō te riona. Nō te mea ʻua parau-atoʻa-hia Ietu, te riona nō te ʻōpū Iuta. ʻAita rā Ietu i faʻahitihia i roto i teie manaʻo ē, mai te riona nō te ʻōpū Iuta. ʻUa hinaʻaro te Pīpīria e haʻapāpū ia tātou, ʻia tiʻa anaʻe Ietu mai te hōʻē ʻārenio, e tiʻaraʻa aroha terā, e tiʻaraʻa faʻaora. Nō te haʻapāpū i tō te ao ē, ʻaita Ietu hōʻē noa aʻe ʻiniti taime i manaʻo noa aʻe e tītau i te hoʻo i te taʻata. ʻIa aroha te Atua i tō te ao, mea tuʻu hope. ʻAita e tītauraʻa e faʻahoʻiraʻa. ʻAita e faʻahoʻiraʻa tō muri. Tā Ietu ia i parau ia Nikotemo. Nikotemo, mai te peu tē manaʻo ra ʻoe te aroha o te Atua e ʻere nō tō te ao, tē parau ra vau ia ʻoe i teie taime, Nikotemo, ʻua hape tā ʻoe parau. I aroha mai te Atua i tō te ao. E ʻua tae roa i te hōroʻa mai i tāna Tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore rā ʻia pohe tei faʻaroʻo iāna, ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Hinaʻaro ai te Pīpīria e vaiiho ia tātou, ʻia māramarama tātou. ʻO Ietu mai te hōʻē ʻārenio, ʻo Ietu ia, ʻo ʻoia te rāveʻa. ʻO Ietu, ʻo ʻoia te tāviri nō te ʻiriti i te ʻūputa o te raʻi. Mea taʻa ʻē, ʻahani i parauhia mai ia ē ʻo ʻoia te riona. ʻĀpeʻe i te riona. Te riona, e ariʻi nō te nātura, hōhoʻa atoʻa te riona nō te ariʻi, hōhoʻa atoʻa te riona nō te parautiʻa. ʻŌ nei, ʻua hinaʻaro noa Ietu e faʻaʻite ia tātou, mai te peu ē ʻua tae tātou i roto i te pātireia o te Atua. ʻAita hōʻē ʻohipa tā tātou i rave. Nāna i rave. Hōʻē noa ʻohipa tāna e hinaʻaro ra e tīʻani mai ia ʻoe ia: tō ʻoe ʻāʻau. ʻUa here ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo i tāʻu parau. ʻAita Ietu e hinaʻaro e faʻahepo mai ia tātou e haʻapaʻo i tāna ture i te ʻāʻau ʻetaʻeta. Mai te peu rā ʻua here tātou iāna, haʻapaʻo ia tātou i tāna parau. E te reira te mea tā te Pīpīria e hinaʻaro ra e faʻahaʻamanaʻo ia tātou i teie poʻipoʻi. Tē ʻite ra ia tātou ē, te ʻāpeʻeraʻa i te ʻārenio, tei roto ia i terā manaʻo ē, nō te mea ʻua ʻite au e aha tā Ietu i rave nō, i parau e Tavita ē, e aha rā tā e hōpoi nā ʻoe, e Iehova, i te rahi o tō ʻoe hāmani maitaʻi iāʻu nei? I tōʻu maruaraʻa i roto i te ʻāpoʻo, i tōʻu toparaʻa i roto i terā ʻāpoʻo, ʻo vai tei haere mai hiʻo ia, i tōʻu tuōraʻa? Tōʻu tuōraʻa, e te Fatu, e nānā mai na ʻoe iāʻu. ʻO vai tei haʻapaʻo mai ia? ʻO vai tei tāuʻa mai i terā reo autā? Teie, ʻo Emanuera, Tamaiti a te Atua, Tamaiti a te Teitei, te Atua pūai, te Ariʻi nō te hau. ʻŌna tei haʻapaʻo mai. I ui e Tavita ē paʻi, e aha paʻi ia tāʻu e paʻi rave? I roto paʻi i tōna hāmani maitaʻi, i roto i tōna here iāʻu, e aha paʻi ia tā e nehenehe e rave nōna? Maoti rā, te hōroʻaraʻa i tōʻu ʻāʻau ia. E te reira, tē faʻahaʻamanaʻo noa mai ra ia tātou, i roto paʻi i te faito paʻi o te hōʻē ʻārenio. ʻIa tae i te taime e pūpū-anaʻe-hia te hōʻē ʻārenio ʻei tūtia, e tītauhia i te taʻata hara, e ravehia tōna aro, faʻatūʻatihia i te aro o te ʻanimara. ʻIa puta tō ʻoe mata i roto i te mata o te ʻārenio, e maniʻi atoʻa te pape mata, nō te faʻaʻiteraʻa ē nā teie ʻārenio e amo i tā ʻoe hara. Tē ʻite ra ia tātou ē te teimaha paʻi o te ʻino tā tātou e rave nei. Nā vai e amo ra? Nā Ietu. Tā Ietu noa ia e ani maira, mai peu here ʻoe iāʻu, ʻeita ʻoe e vaiiho faʻahou i te ʻino ʻia faʻatere ia ʻoe. Te tahi ā manaʻo tā tāua e nehenehe e tāpeʻa mai i ʻō nei. Māuruuru maitaʻi, e ʻorometua. Tē tae atoʻa ra tāua te hopeʻaraʻa o tā tāua nei tuatāpaparaʻa parau. Tē nā ʻō ra tō muri mai, ʻa haere mai. Teie nei mahana, tē tītau-manihini-faʻahou-hia mai nei tātou ē, e haere mai. Nāhea tō te Atua tītauraʻa mai ia tātou ʻia haere iāna ra, e nō te aha? ʻOrometua. Nō te mea tē tae ra tāua te hopeʻaraʻa, e muri mai, nā ʻoe e pūʻoi roa mai tā tātou. Māuruuru. Māuruuru, māuruuru tuahine Ana. I roto i te manaʻo o te Fatu, i roto i te Mātaio pene 11, ʻīrava 28. Te reo iho o Ietu teie e parau nei. Haere mai. Haere mai ʻoutou. Haere mai ʻoutou iāʻu nei, te feiā atoʻa tei haʻa rahi, e tei teimaha. Piri ʻohipa teie. Nāʻu ʻoutou e faʻaora. ʻUa ʻite Ietu, e teie tau tā tātou e ora nei, ʻa nō tau teimaha teie. ʻUa ʻite te Fatu, i roto i teie ao rumaruma, teie ao peʻapeʻa, teie ao pōiri, teie ao ʻānoʻi. ʻUa tae i te tahi mau taime, ʻaita te aho e roaʻa faʻahou i te huti. ʻAita atoʻa e taʻa faʻahou e tuʻu te upoʻo i hea. ʻAita atoʻa te manaʻo e taʻa faʻahou e tau i hea. I piʻi mai ai te Fatu ia tātou i teie poʻipoʻi. Haere mai. E te vāhi tā tātou e hinaʻaro ra e haʻapāpū atoʻa i teie poʻipoʻi, ʻeiaha ʻoe e manaʻo ē ʻia faʻaʻāfaro ʻoe iā ʻoe, ʻia ʻāfaro ʻoe. I reira ʻoe e haere mai ai i te Fatu ra. Nō te mea te rāveʻa, tei iā Ietu ra te rāveʻa, tuahine Ana. ʻAita tā ʻoe e rāveʻa nō te tātāʻi iā ʻoe. ʻAita tā ʻoe e rāveʻa nō te rapaʻau iā ʻoe. Te rāveʻa, tei te Fatu ra. E mai te peu tei te Fatu ra, te tumu ia te Fatu i parau ē haere mai. Haere mai. Haere mai ʻoe i roto i tō ʻoe huru mau. Haere mai ʻoe e parau i te Fatu ē, teie tōʻu maʻi. Teie tōʻu paruparu. Teie tōʻu mau hapehape. Teie tōʻu ʻāʻau ʻino. Teie au i mua iā ʻoe. I reira te Fatu e nehenehe e rapaʻau ai. Mai te peu e rapaʻau ʻoe iā ʻoe, i reira ʻoe e haere mai i te Fatu ra, e aha paʻi tā te Fatu e nehenehe e rave? Nā ʻua rave ʻē na ʻoe tā ʻoe ʻohipa, ʻeiaha. Te manaʻo rā nō teie poʻipoʻi, tē faʻahaʻamanaʻo noa mai ra ia tātou, ia tāua nā mua roa. Tae noa atu i te feiā e ʻāpeʻe mai ra i tā tātou tuatāpaparaʻa. Te faʻahaʻamanaʻo, te parau tū-tonu-raʻa i tō tātou ʻāʻau i teie mahana. ʻAita atu e haʻapūraʻa ʻē atu ā, ʻaita atu e tūruʻiraʻa ʻē atu ā, ʻo te haereraʻa ia iā Ietu ra. Haere i te Fatu ra. Te rahi noa hoʻi tōna maitaʻi i te haʻapaʻo mai ia tātou. Nō reira tuahine Ana, te pātere o te Atua, tē nā ʻō ra te puta ʻApotarupo ē, ʻa pāpaʻi, e parau mau hoʻi teie, e te haʻavare ʻore. ʻIa arataʻi mai te Fatu ia tātou i roto i te roaraʻa o teie mahana, i roto i te roaraʻa o teie hepetoma. I roto i te uiuiraʻa a te taʻata, i roto i te manaʻonaʻoraʻa a te taʻata, ʻia haʻamanaʻo rā te taʻata ē, tei te Atua te faʻaoti hopeʻa. E tō te Atua hinaʻaro, ʻaore ʻoia e hinaʻaro ʻia pohe te hōʻē, ʻia roaʻa pāʻatoʻa rā te tātarahapa. ʻIa aroha mai ā te Atua ia tātou. E ʻia ʻāpeʻe ai tōna Vārua ia tātou, i teie mahana, e ʻa tau, e ʻa hiti noa atu. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Fatu, tō mātou Metua here, tē hinaʻaro nei mātou i te haʻamāuruuru iā ʻoe. ʻO tā ʻoe parau, ʻo tō ʻoe maitaʻi, tē riro i te arataʻi, i te paraparau i tō mātou ʻāʻau. Māuruuru nō tā ʻoe ʻevaneria, māuruuru nō tō ʻoe here ia mātou. Māuruuru i tō ʻoe faʻahaʻamanaʻoraʻa mai ia mātou ē, tē vai ra te hōʻē vāhi maitaʻi atu ā i te mea ʻo tā mātou e ora nei i teie mahana. Hōroʻa mai rā ʻoe i te itoito, i te pūai nō mātou, ʻia nehenehe mātou ʻia tāmau i te ʻāpeʻe i teie ʻĀrenio. ʻIa nehenehe tō mātou mata ʻia tū tonu i te hiʻo i niʻa iho iāna. E te ʻiteraʻa mātou ē ʻaita atu e ora i raro aʻe i teie nei raʻi. Tei roto anaʻe ia iāna. E taua ora ra, tō mātou ia māramarama. Haʻamaitaʻi mai ia mātou i roto i te roaraʻa o teie mahana, tē pāruru ā ʻoe ia mātou, mai teie nei e a muri noa atu. ʻĀmene.